Ih. Orangnya orang Jawa. 5 hari mungkin kada salah, 6 hari sudah di anu, sudah di Kalua sana menaksi. Taksian Kalua tujuan Banjar. Cuma bahasa kita belum tapi paham. Jadi nyupir aja kaya ini. Kalau kada anu sampai di Barikin, mogok. Ah, mogok. Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa, Mas, Mas, Mas. Ndak usah turun. Tak baiki aja. Oh, inggih, inggih, inggih. Dihadangi buhannya di mobil kan. Habis itu bemasuk tesarusupnya ke bawah. Mambaiki apakah. Oh, bawah itu. Penumpang ini ngaran buhan Kalua nih handak cepat tulak jua. Mas ya. Udah kah ya? Udah. Sudah baik kan, anu, motornya aja. Anu, jar sidin. Durung, durung, sidin. Oh, durung, durung. Banyak aja. Iya, iya aja turunan sama turunan. Orang durung bahasa Jawa belum. Oh. Belum. Anu durung, ih, tunjul aja. Oh, tunjul. Tunjul ada apa-apa aja. Oh. Anak-anak tak ini make up orang. Oh, di bawah. Durung. Anu, kenapa nih, Mas? Katanya tadi durung. Durung. Oh. Durung. Oh. Anu ya, itu durung tuh artinya belum, jar sidin. Ada, Mas, kaya ini aja biar cepat, jar buhan Kalua. Ada kanya kawa kami bantu. Jar buhan Kalua nih, ada kanya kawa kami bantu. Pesan pian nih ya. Buten, jar sidin. Oh iya, iya, bubutan nih kita, bubutan. Bubutan bukan. Kan, oh kaya itu. Bubutan gitu. Oh, itu kisah di taksi nih. Kalau di taksi lain lagi ini, Pak Acil ini pas di taksi kalo ya. Pas singgahan, stop di sini dulu. Aku handak bekamih, sidin. Jar Pak Acil nih. Mau sidin penuhannya di taksi itu. Bekamih sidin. Kalinya ditunggui buhan supir, ditunggui penumpang. Gila. Kasih tangan. Nah. Bepresai. Siup sidin. Pingsan. Siup kami. Ih. Ah, itu penyakit apa? Ya diam. Takuni wang, kenapa Pak Acil maka siup? Kan mau pada sidin. Kenapa Pak Acil? Kan mau pada sidin sampai ke rumah ya, Pak. Orang siup ditakuni kaya apa? Kada, sudah siuman. Oh, iya. Terus sampai ke rumah takuni wang, kenapa gang pian maka siup? Aku, sidin, waktu itu bekamih. Kenapa? Waktu bekamih sidin diigut nyamuk sesakitan. Aku takajut, kutapak, sidin. Kutapak. Ini kenapa sidin, nyamuk tapak sidin tapi nampaknya pas pecah nyamuknya kan. Tapak sidin pas di sidin. Nah, jadi siup kegancangan sidin napak kan. Amun anu. Amun di daerah anu tuh kan arah Samarinda tuh ada kampung Babulu kalo. Jadi kaya ini ngaran kada hawas takutan limpua. Di higa anak SMA. Jadi itihi sidin kalau pina talimpua, jar sidin. Labar ya bebulik ya apa jadi menggawi lah, Ding. Sudah bebulu kah, Ding? Oh, misalkan. Oh, ini. Oh. Aduh, jar sidin nih. Itihi pulang rasa pinandu. Jangan-jangan nih sudah ke anu lu.